Көдлмшин халхар Хальмг Таңһчин Толһач Бату Хасиков Целинн района Вознесеновка селәнд одсн йовудын кемд олна дамшлтын эмчин офисин эмчнрин көдләчнр эмчин электронн карт үзүлҗ, эрүл-менд харлһна системд цифровизац олзлгдҗах тускар келв. Дарани таңһчин һардачин одсн һазр цутхлң скверд бәәх шишлң цергә операцд орлцҗ әмнәсн хаһцсн Антон Гайворонскин нер зүүҗәх 2023-ч җил секгдсн мемориальн комплекс болв. Дәкәд болхла Бату Хасиков скверд мемориалын өөр бәәх олна һазр хәләв. 2021-ч җил «Сән таалта балһсна һазр» федеральн төсвәр бичкдүдин талвң үүлдгдсмн. Энд герл өггдв. Эн амрлһна һазр тротуармудта болн резин девскртә. Сүүлднь региона һардач Гермашин нертә Вознесеновкин дундын школд одв. Хальмгин Толһач бәәрн багшнрла күүндв, эдн сурһулин учрежденя шинрлт күләҗәнә. Селәнә әмтнлә харһлт угтҗ региона Толһач Бату Хасиков Ялмта селәнә муниципальн негдлтин толһач Җанганам Казанкинад байрин кемд Әрәсән Федерацин бәәрн заллтын делгрлтд шунмһаһар орлцснд орн-нутгин Президентин Владимир Путина ханлтын бичг бәрүлҗ өгв. Бәәрн әмтнлә давулсн күүндврин йовудт Хальмгин Толһач әмтиг үүмүлҗәх сурврмудт хәрү өгв. Босхсн төрмүд дунд усар тетклһнә сурвр һол болв. Эн төрәр проектн-сметн документац кеввидн. Энүг хаһлхар седсн санан ода деерән бәәнә гиҗ Бату Хасиков темдглв. Вознесеновкин әмтнәс орсн сурврмуд олн болв. Эн селәнә сойлын герин ясврас авн сән хаалһ уга, тер дунд цуг селәнә му гисн Поповичин нертә уульнцин төр босхгдв. Хальмгин Толһач келн улсин «Әәмшг уга болн сән чинртә хаалһс» төсвд селәг орлцулх даалһвр өгв. Бәәрн әмтнә давсн харһлтд Вознесеновка селәнд баһчудт сул цаган давулдг орм уга гисн төр босхгдв. Эн сурврт хәрү өгч, ямаран чигн наста иргнмүдт сән таалта бәәдл тогтах кергтә гиҗ Бату Хасиков темдглв. Цуг босхсн сурврмудыг болн иргнмүдин эрлһсиг региона Толһач эврә бүртклһнд авч, нег чигн эрлһ оньг уга үлдшго гиҗ келв. Чимдә Наталья, Дорҗин Наталья, Кажнбан Анатолий, «Таңһчин өдр». Хальмгин Толһач «Баһ Дөрвд» болн «Зүнһар» командс дунд хоккейәр давсн нәәҗнрин матчд орлцв. Мана өмн үзгт бәәх таңһчд эн спорт өвәрцтә. Болв энүнд дурта улс болн цуг района команд бәәнә. Спортын ветеранмуд баһчудла хамдан наадҗ, эрүл-менд бәәдлин сән үлгүр болҗахиг үзхд байрта гиҗ Бату Хасиков темдглв. Болв таңһчин Толһач бас үлгүр болҗ, ар үзгин района хамцу командын тоод наадҗ дурах үлгүр болв. Матчин орлцачнр диилвр бәрх күцл болн сән белдвр үзүлв. Наадна түрүн әңг 2:1 тооһар «Зүнһарин» диилврәр төгсв. Баһ Дөрвдә командын сән ашта наадн Баһ Дөрвдә командын наадна чилгч күртл тоог ирлцүлҗ, наадна хойрдгч әңгин чилгчәр 3:3 то үзүлх арһ өгв. Һурвдгч әңгд йоста бәрлдән болв. Хойр командс нег-негндән гол цокҗ орулв. Харһлтын чилгчәр 18-ч минутд «Зүнһар» командын үүдәр 77-ч тойгта наадач шайб цокҗ орулв. Эн наадна ашнь 5:4 тооһар болв. Келхд, командс түрүн биш харһҗана. 23-24 селгәнд кесг наадн давв. Түрүн наадн шин җилин байрин өдрмүдт давсмн. Диилвр «Баһ Дөрвд» команд бәрсмн. Дарани нааднд диилвр «Зүнһар» команд бәрв. Хальмгин әмтн Өрк-бүлин җиллә «Үйнрәс үйнрт өрк-бүлин хәәртә зөөр» цуг Әрәсән акцд орлцв. Һурвн долан хонгин эргцд акц онлайн янзар давв. Таңһчин күн болһн эврә өрк-бүлин хәәртә гисн тоотын тускар келҗ, энүнд орлцх арһ авв. Пальмовин нертә Хальмгин келн улсин музейин акцд орлцхар мана келн улс бәәх таңһчин булңгудас 30 шаху өрк-бүлмүд зәңглв. Орлцачнриг авъяст тохрсн «Музейин сө» керг-үүлдврин йовудт йөрәв. Дәкәд болхла «Өрк-бүлин кишгтә бәәдл» зургудын һәәхүл секгдв. Энүнд цуг Әрәсән марһана «Җилин өрк-бүл» региона девсңгин орлцачнрин цокҗ авсн зургуд орв. Чертковин нертә Тундутовин школ өөнән темдглв. 150 җилмүдин эргцд эн школ үүдән кесг үй сурһульчнрт секҗ йовна. Байр хувалцхар района, селәнә администрацин элчнр, эн цага сурһульчнр, багшнр, урдк җилмүдт школ төгсәсн сурһульчнр, багшнр-ветеранмуд, района сурһулин учрежденьсин һардачнр болн Тундутово селәнә бәәрн әмтн хурв. Школын тууҗ ода сән медрлтә эрдмчнр болсн кесг зун көвүд күүкдин җирһлин тууҗ гиҗ Баһ Дөрвдә района толһач Батр Джекиев темдглв. Цуг җилмүдт энд эврә кергтән седклән өгсн, эврә кергән сәәнәр меддг седклтә багшнр көдлнә. Цуг шүүҗ авсн эрдмәрн олн җил көдлҗ, бичкдүдт болн эврә кергтән дуран өгч йовх багшнрт ханлт өргҗәнәв гиҗ Джекиев келв. Эн байрин өдр школын туск бүлән болн сәәхн тодлврарн урднь школ чиләсн сурһульчнр бас хувалцв. Байрин керг-үүлдвриг школд ода сурчах, урднь школ чиләсн сурһульчнрин болн багшнрин үүдәлт кеерүлв. Пальмовин нертә келн улсин музейд «Художники Калмыкии своим» буйнч акцин йовудт хулдн һәәхүл давҗана. Таңһчин урчтрин искусствин үүдәврмүд энд хулдҗ авч, энүгәрн шишлң цергә операцд орлцҗах цергчнриг дөңнҗ болҗана. Цуг хулдсн зургудын мөңгн Төрскән харсачнрин өрк-бүлмүдин комитетин региона штабур йовулгдҗ, Төрскән харсҗах цергчнрт гуманитарн дөң күрглһнд олзлгдхмн гиҗ тодлх кергтә. Таңһчин һол музейин элчнрин темдглсәр, һәәхүл секгдсн түрүн өдрмүдт музейд орн-нутгин олн зүсн булңгас болн Хальмгин бәәрн әмтн ирсмн.